Pe káva mimi roguereko va'ekue. Ore ro'e pe káva ñande jopíva, upévape ro'e eiropa, eiropa, eiropa. Upéi opa mandori, opa jate'i, opa punguarei, opa eirapu'a, opa eichu, opa lechiguána he'iha, upévape ro'e eichu. Ha opaite, ndaipóri oĩvéva, oĩ mba'éiko hevora, tataei, ha kuñaropy, ko'ã ore eíra, péva péicha héra ore eíra. Mandori, eíra viju, umíva ndaiporivéi, ndaiporivéi ni peteĩ, ore ja ndorohechavéima ko'ág̃a. Pávo piko opa ka'aguy ojeitypa rupi. Ha ojeitypa haguépema ore roike jevy. Pindo opa avei? Pindo. Pindo opa avei, pindo opa avei. Ndaiporivéima oĩva pindo, pindo rogue ári roke va'ekue ore. Oĩ peteĩ rokemi hag̃ua oñondivekuéra. Ha ko'ág̃a ja ndaiporivéima. Umi yvyra po'imimíguintema rojapo ore rupa, pono roke yvy rupi. Kóicha roiko. Ã mba'e mbyasýpe roju kuri ore. Ikatu hag̃uáicha oikópa hekoviami oréve o nahániri. Ã la roikuaaséta hína después pe otro tiro.